ندیم عباس پیرزادہ۔ اساں ایں ٹائم موجود ہیں پئے جھوک سرائیکستان دے آفس وچ۔ ایں ٹائم ساݙے نال لودھراں توں آئے ہوئے سوہݨے سوہݨے، مٹھے مٹھے الفاظ ٻولݨ والے محترم جناب ملک شہزاد کلیار صاحب، جو کہ سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے ضلعی صدر یوتھ لودھراں ہن پئے۔ ماشاءاللہ بڑی اچھی ورک کریندے پن، سرائیکی صوبے دے حوالے نال سوہݨے سوہݨے لوگ، مٹھے مٹھے لوگ نال جڑدے پن۔ الحمدللہ سرائیکی صوبے دی آواز کوں بلند کیتا ویندا پئے۔ اڄ انہاں نے، اڄ ساݙے مرکزی چیئرمین محترم جناب رانا فراز احمد نون صاحب نال ملاقات کیتی ہے۔ اڄ اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ کریندے ہیں کہ اڄ انہاں کوں کیویں لڳے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ملک شہزاد کلیار صاحب، کیا حال ہے؟ اساں تہاکوں آمد تے ویلکم آہدے ہیں جناب۔ مہربانی۔ اچھا، سب کوں اے ݙسیسو، تساں اڄ ساݙے سوہݨے سوہݨے لیڈر، ساݙے اکھیں دی ٹھنڈک، ساݙے شان، ساݙے ماݨ، اڄ محترم جناب رانا فراز احمد نون صاحب نال تساں ملاقات کیتی ہے، سرائیکی صوبے دے حوالے نال ڳالھیں تھیاں ڳن، الیکشن دے حوالے نال تھیاں ڳن، ایندے حوالے نال تساں کیا آکھسو؟ اور تہاکوں کیویں لڳے؟ بالکل صحیح۔ ایندے وچ تاں صحیح، اتنی ہک اساں کہسوں کہ رانا صاحب ہوراں کوں جیڑھے ویلے اساں ݙیہدے سے تاں اے ہک بندے دی جنگ نہیں لڑدے پئے، اے 7 کروڑ عوام دی جنگ لڑدے پئے۔ ساکوں ہک ٻہوں دلی خوشی تھیندی ہے تے ساݙے جذبے ودھدن۔ ایندے نال اساں تمام دوست لودھراں توں جیڑھے تشریف گھن آئن، انہاں ساریاں دے شکر گزار ہیں کہ او ساݙے نال کھڑے تھے۔ انشاءاللہ اساں ایویں کٹھے ہی رہوݨے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تے اپݨا حق گھنݨا ہے۔ اور جی بالکل، الیکشن دے حوالے نال اے ہے کہ دوست بڑے یعنی کہ دلچسپی گھندے پن اور ایم پی اے دے حوالے نال، ایم پی اے، ایم این اے اور چیئرمین دے الیکشن دے وچ بھرپور قیادت دے نال لوگ حصہ گھندے پن اور انشاءاللہ اساں ہݨ۔ جی بالکل ناظرین، ساݙے محترم، ساݙے پیارے، ساݙے مٹھے مٹھے دوست محترم جناب ملک شہزاد کلیار صاحب ضلعی صدر دا وی اے کہݨا ہے، آکھݨا ہے کہ انشاءاللہ اساں صوبہ گھن کے رہسوں، ساݙے نال ٻہوں اچھے اچھے دوست ساݙے نال جڑ ڳن اور انشاءاللہ اساں کامیابی دی راہ تے ہیں اور انشاءاللہ اساں کامیاب تھی ویسوں۔ اور انشاءاللہ آوݨ والے الیکشن وچ وی ایم پی ایز اور کافی وݙیاں وݙیاں سیٹاں دے لوک الیکشن لڑݨ واسطے وی تیار ہن پئے اور انشاءاللہ اساں بہت جلد، ساݙی ہݨ منزل بہت قریب ہے اور انشاءاللہ اساں سرائیکستان صوبہ گھن کے رہسوں۔ ہݨ تساں اپݨے میزبان ندیم عباس پیرزادہ کوں اجازت ݙیسو۔ انشاءاللہ نویں ویڈیو دے نال حاضر تھیسوں دوبارہ تہاݙی خدمت وچ۔ ہݨ ساکوں اجازت، اللہ حافظ۔ ہیلو گائز، سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو اور پاس میں بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکیں میری اپڈیٹس سب سے پہلے۔